Mi na yɛn ɖɔ hwɛhwɛ lɔ, nyi otogan yɔyɔ wa, bo jo na ye na ze do ojan ji lɔ, mi na yɛn ɖɔ mlɔ Xɔgbonu e nɔ bayi te. Amɔ otogan eto din ɔ, ye sɛ tɛn na mɔ, mi na yɛn ɖɔ mlɔ Kutɔnu wɛ, to Palais des Congrès. Xojrawema lɛ, ye ko wa agba mitɔn ji egbe, bayi azan 13tɔ e bayi akpɔɛsun, xwefo ko atɔn nukun ɖokpotɔ e mɛ mi tin te tɔn. Bɔ Les 4 Vérités wɛ ɖɔ emi na ɖe vérité enɛ tɔn mɔ, Romia Wada e din, otogan mitɔn yɔyɔ lɔ, ye na ze sian do an ojan etɔn ji to Palais des Congrès, e ma nyi Xɔgbonu ba amɔ. Bɔ Matinal wɛ wa ɖɔ na mi egbe din matinalement bo to ɖiɖɔ mɔ lɔ yewo ɖe nɔ fin okunto e nyi totaligbe dɔn enɛ lɛ, mi na mɔ ɖɔ Atacora xo ɖɔ mi te, otoxo e nyi Kusegu tɔn mɛ mi nɛ lɔ, mi na mɔ ɖɔ mlɔ axɔlu din e jɛ gomɛ na ye bo ɖe ye mɛ kpokpo wa ta sɛ, yovo français lɛ ɖɔ déguerpi wɛ nyi mɔ. Bɔ Gaskiyani Info wɔ, e wa mɔ e nyi ohwɛzɔnwatɔ Gilles Badet bo wa to ɖiɖɔ nɛ ɖɔ mlɔ nawɛ wɔ ka mɔ nu ɖe ye yrɔ ɖɔ trêve politique lɔ gbɔn? Ewɔ ɖɔ mlɔ e yo, nu enɛ din lɔ e bayi ɖɔ mlɔ to ariki ariyɔ mɛ, asran mɛ wɛ mi na te bo na ka to alɔ tɛ nu ɖokpo ɖokpo ji na omɛ ɖokpo ɖokpo. Bɔ L'Informateur wɔ wa mɔ ɖɔ din lɔ mlɔ nyɛ ɖɔ togan yɔyɔ Romia Wadayi e yi gan din lɔ, mi na mɔ ɖɔ nu e ye yrɔ ɖɔ changement annoncé mɔ, ɖiɔɖiɔ ɖe ye ɖɔ lɔ, din wɛ mi na mɔ ɖie. Bɔ mi na mɔ e ɖe Romia Wadayi do fi ɖe bo kan nu enɛ vɛvɛ tɔn do okoklo jonɔ ji. La Boussole din wɛ wa to ali do ya mi ɖɔ mɔ lɔ Benin vi lɛ din lɔ, ye ɖo te kpɔn nu ɖe ye yrɔ ɖɔ nouveau départ mɔ. Nya na nyɔ nu enɛ lɔ, La Boussole jan wɛ a na yi xɔ bo mɔ de mɛ. Matin Libre wɔ wa ɖɔ librement wɛ mi na ɖɔ na mi to afɔnu din ɖɔ mɔ lɔ Romia Wadayi lɔ, okan xoxo nu wɛ jona gbɛn yɔyɔ ɖo kpowun. Bɔ e to ɖiɖɔ ɖɔ sur les traces de la parole donnée, xo ɖe e ɖɔ ɖɔ mlɔ emi ɖe din lɔ, emi na bɔ do e nyi otogan Patrice Talon go lɔ, oxo lɔ sin afɔ ji wɛ e tin te mɔ. Bɔ mi na yɛn ɖɔ Fraternité wɛ wa ɖiɖɔ na mi fraternellement egbe ɖɔ mlɔ emi ɖe ji wɛ mi na fo egbe tɔn ɖo mɔ. Bɔ e wa to ɖiɖɔ e nyi ojrɛ avun ɖe yi nɔ xo to hwɛndo mɛ, asu kpo asi kpo, bɔ alɛ zun so we to kpo George Bokɔ kpo, bɔ e na ɖo akodokun yi lɔ, mi na mɔ ɖɔ nu enɛ din e sɔ wa yi kan to Benin to mɛ mɔ. Bɔ din nyɛ ɖɔ mlɔ ya ma na wa nyi akodokun do asi we abi asu we ma na nyi akodokun do gbawun na we, anze kɔ to ekpɔn, wuya we be xɔ xojrawema lɛ bo na mɔ to ɖe mɔ nu e ye ɖɔ de mɛ lɛ. Bɔ kpodo enyɔ wa e nyi anzi tɔn kpo, to alɔgɔnamɛ Désiré tɔn mɛ, a vijra na ɖɔ na kpɔn ɖɔ ni yi sɔ.